Талун миян уджтасын творческӧй темаыс — шева чуман. Миян корреспондентка Анастасия Габова ветліс детсадса уджалысь Галина Петровна дорӧ. Чолӧм, Анастасия! Мый тэ тӧдмалін шева йылысь? Уна тор, но ставсӧ тӧдмаланныд менам интервьюысь, кодӧс ме босьті Галина Петровна Габовалысь. Мый тэ верман висьтавны шева йылысь? Шева йылысь ме эськӧ начын сы йылысь ёнасӧ нинӧм ог тӧд, но менам вӧлі ыджыд мамӧ. Ыджыд мамӧ мен вӧлі висьтавлас шева сеталысьяс йылысь. Вот ӧти бабалӧн вӧлӧмкӧ шеватӧ видзӧ сылӧн, чуманын пӧ найӧ видзӧны вӧлӧм шевасӧ, сія та кузьтаник сьӧд гаг пӧ. Чуманын пӧ видзӧны, кутшӧмкӧ, но, некодӧс сэтчӧ вермы пырны, но, гуся местаын. И асьнысӧ вӧлӧм, шеваяссӧ вӧлӧм вердӧны асланыс вирӧн. Асланыс вирнас. И коркӧ тоже миян вот ыджыд мамӧ висьталӧ, коді пӧ тӧдмас, сылӧн тӧдсаяс ли кодлы, может быть, и тьӧткаяс на висьталӧма, тоже кӧнкӧ вӧлӧмкӧ сія кага видзӧ, но, батрачитӧ. И шева сеталысьяс ордад вӧлӧмкӧ. Да петас коркӧ, мыйкӧ, 12 час войын. Косводзас петас, и видзӧдӧ да мыйкӧ шы пӧ кылӧ. И карасин би улас, сэтӧні чукӧртчӧмаӧсь пӧ би югӧр улас сэтчӧ. Мортыс пӧ дзик вир пасьтӧм сулалӧ, и вылас пӧ тырыс гаг, сьӧд гаг и та кузьта. Сія пӧ вот нёнялӧны пӧ, асланыс пӧ вердӧны. И сія гагсӧ пӧ сэсся лёк вӧчысьясӧ, лёк вӧчысьясӧ, мыйла шева сеталысьясӧ шуӧны, мыйкӧ, сетӧны йӧзлы. Вот, например, сёян пытшкын, жидкӧй сёян пытшкын, кӧдзыд сёян пытшкын вӧлӧмкӧ сетӧны йӧв, рыся йӧв, важӧн тай вӧлі сёйлӧны тайӧ, быдсяма мыйкӧ сёяныс вӧлі. Пӧсь торъяс пытшкын оз вӧлӧм сетны. Или же кутшӧмкӧ вот малыштӧмъясӧн мыйкӧ шуласны, сэки вӧлӧмкӧ прикосновение. Малыштӧмъясӧн вӧлӧм сеталӧны шеваяссӧ. Кор тӧдас, миян тэ, менам тэ тоже икнитлас, горӧдлас. Колӧкӧ, мися, шева жӧ, колӧкӧ збыль, а коркӧ вот ме лэччылі, ыджыд мамӧ жӧ менӧ лэччыліс Марья сватьяясӧ, мыйкӧ, август вӧлі Илья лун кежлӧ. И сэні зэв дыр вӧлі недельга школаын. Сэсся быд август тӧлысь менам пельӧ вӧлі петӧ свал. Свал петас пель пытшкӧсас и письтӧ. Быд август тӧлысь. Сэсся письтас, сэсся бара быд август воас бара. Уна волӧ цены вывсьы. А сэсся тайӧ тупкысис. Ӧні оз петлы. Но тадзи мукӧд дырйиыс на мыйкӧ оз кажитчы ли, мый ли. Тоже икнитӧ, горш вывті быттьӧ кыскыштӧны. Ме тай думайта, мый менам шева жӧ, я? Унаӧн тай шуӧны, тэнад пӧ тай, Галя, шева али мый. Кор кӧть бабушкакӧд шойнайту больничаын куйлім. Сылӧн вӧлі шевас тачка. Горш вылас кыдзкӧ гӧч-гӧч. Тачка кыдзкӧ вӧлі. Шуӧны. Сэсся мый нӧ, мися, тэнад, шева али мый? Шева пӧ тай, а пӧ меным пӧ сетлісны. Сэсся кыдзкӧ тай вокӧ мый сёян вайисны миянлы да. Ме сійӧ и сёяныс эз кажитчы, мый ли, менам сэсся друг тоже тадзи горӧдіс да. А мый, Галя, тэнад пӧ тай шева жӧ, а ог тӧд, мися, мыйкӧ тай важӧн тадзи, мися, друг горӧдлас, ӧтчыд и горӧдӧ. Гашкӧ, и збыль, вот сійӧ, тэ, мися, мын век август тӧлысь и думыштӧ. Тайӧ, мися, менам вот бабӧ татӧн олӧ. Сія ачыс эськӧ пастӧдчӧмаӧсь. Тоже сылы шева сетлӧма, сылӧн горӧдӧ мыйкӧ. Жвачкатӧ кӧ везнитлан. Аминь, аминь горӧдас, горӧдас. Дзик жӧ мелӧн моз жӧ вот, менам дзик жӧ сэтшӧм сылӧн горӧдӧ. Зэв кузя горӧдас. Или тӧрӧканысь, тӧрӧкан казьдас, тоже горзӧ. Наверно, оз кажитчы сылы тӧрӧкан. А мыйӧн позьӧ лечитчыны сійӧ? Сыысь, шевасьыс. Вот, шевасьыс, ог тӧд, миян вӧлі ыджыд мамӧ тай Марья сватьялӧн, сылӧн вӧлі горзӧ. Пуксим сёйны да сылӧн шевад кутіс горзыны да ми паньяс пукталім ставным. Да энӧ пӧ, дитяяс, полӧ, тайӧ пӧ мен маслым пӧ сетӧмаӧсь, ме пӧ тайӧ сетнытӧ ог вермы. Да сылы вӧлі миян ыджыд мамӧ ӧктылас дзоля вӧсяс, эг на помнитӧ, ме вот лым-ва долі деревняын. Сэтӧн вӧлі коз улын вӧлі, козъяс кытӧн, сёй гӧра бокын вӧлі быдмӧ кутшӧмкӧ койкыш купальнича кодь турун. Шева турунӧн вӧлі шуӧны. Сыя вӧлі зэв уна ӧктас, косьтас, сылы вӧлі быд во лэччӧдӧ Марья сватьялы. Шева бырӧдны. А пыр жӧ вӧлі сылӧн горзӧ, эз жӧ на ӧні бырлы. Ещӧ шуӧны меднӧй мыйкӧ пӧ, меднӧй деньгаӧн пӧ. Колӧ пӧ вуштыны. Меднӧй деньгасӧ пызь моз. И сыя пӧ колӧ паньӧны, сыӧн пӧ бырӧ. Вот дальше бырӧ али оз-а. А кыськӧ вот ме лыддьылі мыйкӧ. Кодкӧ гижлылӧма. Кӧнкӧ тундра на. Сыя вӧлӧм вермӧ петкӧдны шеватӧ. Но сійӧ пӧ сьӧкыд. Кыдзи сыя петкӧдлӧ? Кутшӧмкӧ обрядъясӧн налӧн вӧлӧм петкӧдӧ сыя. Да. И ещӧ коркӧ кылі, сыя быттьӧ церковын пӧ тоже петкӧдӧны. Петкӧдлісны весиг тэ коркӧ телевизор пыр жӧ петкӧдлісны, кыдзи шева быттьӧ петкӧдӧны. Россияс петкӧдлісны. И мыйкӧ вот священникыс петкӧдлӧ, петкӧдӧ шевас, мыйкӧ лыддьӧдлӧ да, а мортыс прямо куснясьӧ, чуклясьӧ, горзӧ, чексьӧ. Сэтшӧм страшнӧ, ог тӧд, сыя збыль вылӧ сыя вӧлі али представление, вот сыӧм ог тӧд. Ме ӧтик случай висьтала. Сыя вӧлі менам двоюроднӧй чойкӧн, больничаын. Сыя куйлӧма, сылӧн вӧлӧмкӧ кагаыс висьмӧма, дзоляник кага, 3 или 4 тӧлысся. И больничаын вӧлӧм сыя куйлӧ. Сэсся ӧдйӧ пӧ санитаркаыс локтӧ да меным пӧ пыр мыйкӧ вӧзйӧ. То чери вӧзйӧ, то ещӧ мыйкӧ пыр пӧ вайӧ. И аминь пӧ, сыя пӧ, кор шывас пӧ сетӧны, сыя пӧ оз ачыс сёрнитӧ, шывас пӧ сёрнитӧ. Мелі, аминь пӧ сыя дзольгӧ, дзольгӧ. Аминь пӧ кага дорӧ матыстчӧ да дзольгӧ, пыр пӧ мыйкӧ сетӧ. Сэсся вайӧ пӧ мыйкӧ сёян пыр. Сэсся коркӧ ӧтчыд локтіс, кага дорӧ мыйкӧ пӧ копыртчис, кагаӧс пӧ лелькуйтӧ, быттьӧ сёрнитӧ кагаӧс. Ворсӧдчӧ. И друг пӧ меным ӧтчыд вискӧ швачнитіс мыйкӧ. И нинӧм пӧ оз шуны, сэки томдысьыд пӧ мыйкӧ, но, полысьджык пӧ вӧлі, ог пӧ нинӧм и шуны. И сыя тадз пӧ сыя кагаӧс пӧ тоже ворсӧ мыйкӧ, а ме пӧ и тадзи пыр сыя перйи да, перйи да, но резина кӧть оз пӧ шед, прямо вискын. Дыр пӧ тысяпӧськӧн шеді, да тадзи пӧ киӧн быгыльта, да резина оз пӧ тӧкӧ быгыльтчӧ. Тадз пӧ кералӧ, кералӧ, быгыльтчӧ пӧ, думайтӧ, ну, сэтшӧма дивӧ бара тайӧ. Тысяпӧ чуті кок улӧ, и тадз пӧ кутісны кокӧн таляны. И ёна пӧ тадзи талялӧ, талялӧ, и оз пӧ тальыштчы ни, но дзик резина, резина пӧ эм. Тысяпӧ босьтны да кок бӧръя пӧ кровать улас ветлышті. И санитаркаыс пӧ сыя бӧрӧн пӧ петіс. Бӧрӧн пӧ петіс, нинӧм тадз мыйкӧ шуалі, тырйи, мыйкӧ аслыс пӧ вомгӧр улас, бӧрӧн пӧ петіс, сэсся пӧ некор эз тыр олы. Тайӧ пӧ ме сэсся висьталі орчча палатаса кылысьясыс да, найӧ пӧ шуисны, сыя пӧ шыва сеталіс, эм сыӧс пӧ шуӧны, значит, пӧ шыва пӧ эз вермы сетны да, бӧр пӧ босьтіс, бӧрӧн кӧ пӧ петіс. Та вылын менам эштіс. Аттьӧ. Талун миян дорӧ локтіс Коми наука шӧринса Уральскӧй научнӧй филиалысь историк-учёнӧй Жижев Иван. Дзоланныд, Иван. Дзоланныд. Кыдзи научнӧй небӧгъясӧн гижӧны шыва йылысь? Шыва сійӧ льӧсян ижемскӧй или ичӧт икӧта удорскӧй да коми-пермяцкӧй кывъясӧн. Лишинка, сідзжӧ и лишнӧй ижемскӧй кывъясӧн. Сійӧ понимайтӧны лёк гаг, шыр, бобӧ, дзоля лэбач, либӧ нидзув, вегыль, юрси и гӧрӧд кодь дух. А мыйысь шывасӧ вӧчлывлісны? Коми зыряна, коми-пермяк чайтісны, мый шывалӧн кӧзяинъяс сійӧ тӧдысьяс, кодъяс тӧдан силасӧ босьтігас тшӧтш босьтлісны и шыва. Либӧ асьныс вӧчисны усьӧм пач лысысь, пӧимысь, ёгысь, лёк гаглӧн косьтӧм да порошокӧ изӧм торъясысь да видзисны найӧс сюмӧдысь вӧчӧм чуманын, гӧбӧчын либӧ карта вылын. А кутшӧм признакъяс эмӧсь мортыслӧн, кор пытшкӧсын шыва? Шыва пыраліс сёян, юан, воздух пыр да овмӧдчыліс морт пытшкын. Йиріс ёнджыка синлысь белок да некымын кад мысти гӧнсяліс. Шыва пырӧм бӧрти аддзылісны уна хроническӧй, сьӧлӧм дорын, желудокын, юрын висьӧмъяс. Главнӧй шыва пырӧм йылысь тӧдчӧдӧм — сійӧ кадысь кадӧ истерическӧй припадокъяс. Сідзжӧ мортыслӧн вӧвлытӧм водзынджык поступокъяс да сёрни, мукӧд дырйи кык пельӧ торъялӧм вежӧр. А кыдзи позьӧ асьтӧ видзны шываысь да сыысь мынтӧдчыны? Чайтісны, мый шыва сетны кокньыдджык налы, кодъяс торкӧны оласногсӧ. Сійӧн тӧдысьяс шыблалісны шывасӧ сёян да юан торъясӧ, кольлывлісны порог вылӧ, сод вылӧ, коді нуӧдӧ картаӧ, туйвежӧ, забор йылын, лым тола дорын, сэн, кӧні морт вермас крукасьны, люкасьны да матькыштны. Коми зыряна серти, вермӧ вуджны ӧти мортсянь мӧд мортӧ. Ӧти тасьтіысь сёйигӧн, пывсянын ӧтилаын мыссигӧн, окасигӧн, кулӧм водзын прӧщайтчигӧн. Сідзжӧ шева оз вермы пырны морт пытшкӧ, если мортыс висьталас сы йылысь. Сійӧн ёг, юрси тасьтіын аддзӧм бӧрти колӧ вӧлі сьӧлыштны да висьтавны: «Пу, шева пырӧ!» Сэтшӧм менам ён тӧдысьяс вермывлісны и магическӧй обрядъясӧн да торъя турунӧн вӧтлыны да вины шевасӧ. Сійӧс вурлісны кучик мешӧкӧ да шыбитлывлісны биӧ, кӧні сійӧ сотчигас тручка-карчка кывліс. Мукӧдлаын чайтісны, мый шева позьӧ вӧтлыны церковын. Ыджыд аттьӧ тіянлы волӧмсьыд. Та вылын миян познавательнӧй уджтас эштіс. Аддзысьлытӧдз. Аддзысьлытӧдз.